Este 28 de julio conmemoramos el Día Mundial contra la Hepatitis. La hepatitis puede avanzar sin presentar síntomas y causar graves daños al hígado, como cirrosis o cáncer. Pero detectarla a tiempo puede marcar la diferencia. En la EPS Indígena Anas Wayuu te invitamos a proteger tu salud y la de tu familia. Acércate a tu IPS para recibir orientación, acceder a la vacunación y realizar el tamizaje. Estos servicios son gratuitos y pueden salvar vidas. Hepatitis, acabemos con ella. Un mensaje de la EPS Indígena Anas Wayuu. Juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. So'u 28 nüka'lia kashikai julio, ekeraajünüsü sulu'u mmakat süpüshua'ale'e süka'lia tü wanülüü hepatitis münakat. Tü hepatitikat apantajaasü, awataasü waneepia, otta shia mayeinsü waneepia tü wapana jütüma, otta shia aapüsü tü cirrosis wanülüü münakat otta cáncer sünain wapana. Otta müsia jüntünüle aa'u maalü, aneena jia, nnojoleena jia mayeein. Tü EPSIkat juunajirüin jia jüpüla jaa'inmajiraainjanain jiakana otta jüpüshi. Jürütkaa julu'umüin tü e'reje'erüle pejekat jünain, jüküjünüinjatüin jümüin, ji'itaanaiwa tü wakuuna jüpülajatkat tü wanülüükat, otta müsia ji'rajaanaiwa wane'ewai jukua tü maliasat otta kateena o'u jia jütüma. Anüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya sütüma tü anajütkat saa'u anaa.